بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga Bangsamoro tanan a bagilay sa kanu nia programa tanu, panduan sa kanu agama tanu agama Islam, saguna na sia tanu den sa kanu ikapitu a dars tanu. Ia maitu na episode number 7 tanu. Ulian nu entu ba a kinasalam ku salkanu na unud den lubas su kabangeni-ngeni ku sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa didibu balasan kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu kabagilay nu kanu nia manga bitiala tanu, kabamakikineg nu. Ia masla na su kaped-share nu lun sia sa kanu manga Facebook nu, sia sa kanu manga internet nu, sa Twitter nu, sia sa kanu manga pra-account nu. Su Allahu Ta'ala na di nin ilangan salkanu su nganin-nganin a mapia a penggalebeken nu. Iamung nu Allahu Ta'ala su langun nu entu ba a penggalebeken nu a mapia sa kanu timbangan nu a mapia lu sa gay a mauli. Kagina ka maitu, manga suled ku, manga pagali ku kanu agama Islam, ia tanu nia pembitialan saguna na makapantag sa kanu hadis ni Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu, kagina ia tanu kapembitiala sa nia hadis na saguna ba nia a katitimpuan na nasisita tanu i ngin i advice nu agama tanu agama Islam sa kanu manga leader nanggu su manga taw a bagunut. Su agama tanu agama Islam na balance i kina-deal nin sa kanu langu-langun nu stakeholder sia sa liwawa na dunya. Su leader, su bagunut, su individual, nanggu su collective, langu-langun na entu ba na amaingka ilen ka i panun i kinan-deal nu Allahu Ta'ala lun atawa ka su agama tanu agama Islam na balance tanan. Da nin padadaya su leader, sa arnantu na ia den kailay lun na kagina leader su leader na di den masugat advice. Samana da nin kapadaday sa kanu bagunut, sa arnantu na kagina maya aden bun leader, na di den advice-an su bagunut ka isalig den sa kanu leader. Atawa ka su individual sa kanu collective. Atawa ka sia pan sa kanu manga pra-stakeholders. Agama tanu agama Islam, na langu-langun na nia ba na balance i kina-deal nin lun, nanggu kinailay nin lun, namba su justice, adala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis a nia ni Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu na ia nin lafz. Batian tanu, entu pan ka ipayag tanu atawa ka i-explain tanu i nginga na ma'na nu nia ba a hadis. عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها. وكان الذي في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم، فقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا. فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. رواه البخاري. Nia a hadis ni Nu'man bin Bashir na ia nin nia sia pimbitiala na nginganin i responsibility nu leader sa kanu bagunut lun. Nginganin i sangan nu leader sa kanu bagunut lun. Nanggu inipayag sia ba nu nia a hadis nginga na tabiat a bagunut, nginga na guai-guai atawa ka bapengen nu bagunut. Ia nin ma'na na su agama tanu agama Islam na advance i lekanin a kinasandeng kanu situation. Samana bun den su kina-advance nu kinailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu situation. Ia nin ma'na na unan nu di pan ganggula su ganggula, manggula, na inipailay den nu Allahu Ta'ala kanu Rasulullah taman sa napanudtul nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i maya ba i mabaluy a situation nu manga taw sia sa kanu ulian nin. Nia a hadis na ia nin ma'na na inupama, tig nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su manga taw a padiniduan nanggu su manga taw a dikena padiniduan. Sa saka umpukan bu. Siya sa kanu para kinatafsir un nu manga ulamaul muhaddithin, na ya nin kinailay un, niya ba a maana nu hadis, na inupama su leader nanggu su bagunut un sa saka umpukan bu. Ya nin maana na saka kaum bu. Antu ba a manga kaum na pinambunuta siran sa kapageda sa kanu awang. Ya ba niya awang siya ba, in-explain nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu niya ba hadis si Nu'man bin Bashir na aden kaniyan a bagedan. Ya ba tu gubirnu na aden gubirnu nin. Upama ka example tanu sa saguna ba niya timpu, na mana upama na BARMM. Su leader nu BARMM nanggu su bagunut kanu BARMM, na ya ba niya siya ba awang na su BARMM. Ya nin maana su gubirnu. Na nakaupama su manga taw ba antu sa mana upama na saka kaum bu a pinambunuta sa kapagra ru ba sa awang antu, fa asaba ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha, ngin ka pangka ya nabunut u sabad na ru makapagra sa pulu, su sabad na siya makapagra sa baba. Tinafsir ba niya ba nu manga ulamaul mufassirin aw muhaddisin, sa ya ba niya maana na kinapageda niya a siya sa pulu nanggu siya sa baba, inunta sakabarku bu. Isa bu i guman nin, isa bu i pangganatan nin, isa bu i kabagukit nin, isa bu i kagedam nin sa kanu bagel. Ugaid a kinailay nu manga ulama run, aped, na ya nin inupaman sa kinabunut ba niya sa siya nakabetad sa pulu, na su manga leader. Su ru nakabunut sa kanu baba, ru makapagra sa kanu baba, na entu su bamangunut. Ugaid a amayngka ileneng ka siya sa kanu matakapaa nu kabageda sa barku, na amayngka ileneng ka na nan ba i pinaka-safe, pinakamapiya a pabagraan sa taw na san sa baba. Dikena siya sa pulu. Kagina san sa baba na aden san manga cabin, aden san manga room, special a room, aden san manga mapiya. Na mamba i kinaupama un. Ya nin maana, na amayngka ilen ka na siran i napatut atawa ka nawagiban sa pedtiyakapan, tambuan taw ba siyan ipembetar, u magaga bu i di masugat a sambel, na di masugat a sambel, di masugat a senang, di ipasugat sa senang, nanggu di ipabagilay run i angu-angu na mapasang antu ganggula. Kagina amayngka siya ka sa liyu makapageda, na angu na embangan na bagel, angu na embangan na makagilek a gasandeng, angu na embangan na gailay, amayka u alang-alang ka bu na di ka makataw sa kanu bagran nengka, na san ba sa puru nan na namba i kinaupama nu manga ulama sa niya ba a hadis, sa kinambitiyara niya nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu inipayag i Nu'man bin Bashir. Niya ba a hadis, na ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu niya ba a hadis, na tig nin, upama tig nin ka su manga taw ba antu ru sa baba, idha istaqaw minal ma, marru ala man fawqahum. Na ru pan siyan mukit sa pulu. Ya nin maana upama ka su manga taw ru sa baba ka makanasisita sa ig, na nasisita na ru pan siyan mukit sa pulu. Da jao siyan, ya di tabiya, na amayngka kumuwa siyan sa ig, na mamanik siyan, ru mu siyan sa pulu ka semageb. Kumuwa siyan sa ig. Mamba i nature nin, upama ka ilen ka i nature nin. Taman sa ya bitiyara nu manga taw aped, na maya, law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'zi man fawqana. Aden kanu manga taw ru ba sa baba antu, ya niyan mapagitung na maya, upama bu maya ka ya tanu enggulan na makin pesuan tanu ren i niya sa baba niya, ka endu di tanu ren malingasa i nan sa puru. Niya ba na masegagya di pangagiyan sa niya ba hadis. Upama tig a namba sa baba nan nakapageda ka makanasisita tanu sa ig, na sigurado mukit tanu pan ru sa pulu. Ugaid na upama menem tig iyan ka pesuan tanu ren i awang aniya, ka siya tanu ren kumuwa sa ig sa pantag tanu niya, na di tanu ren malingasa i nan sa puru anan. Da ren kapagkalingasa tanu sa nan sa puru anan. Wa lam nu'zi man fawqana. Fa in tarakuhum wa ma aradu halaku jami'a. Ugaid tig musannif rahimahullah, kanu kinasabut iyan sa kanu niya ba hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na upama tig nin ka namba sa puru anan nakapageda ka di niyan den ipamamantag i niya ba i guma na ginawa na niya sa baba niya. Padaren niyan den i kapagkuwa antu sa ig. Di niyan serbisyun kagina manga mapuru siyan, ka entu ru siyan mambu sa puru, nanggu ya gakatagu sa ginawa niyan na mas mapasang pan i rekaniyan a gakatamanan, kagina gailay niyan siyan i pakabpes sa kanu alang-alang nu manga temptation antu, kanu kabageraguy nu awang ru sa ragat. Na upama bu tig iyan, ka itagak nu mga taw antu nakapageda sa pulu i pegkahandan nu anan sa baba anan nakapageda, a pesuan iyan den i barko anan, na halaku jami'an. Sigurado mabinasa intu ba sa baba antu ka makageled, na apeg iyan ban antu sa pulu antu na magit makageled. Ya nin maana na endaw i kapesu na awang antu, barko antu sa baba, na sigurado ukitan na ig. Na di nian magaga men, di magaga men antu sa baba antu. Ka mangagan a benal i kabinasa nin, kagina amengka sia mabinasa i kapageda ba nia sa baba, na malegen a benal i papedtidtun. Malegen a benal papedtidtun. Na maitu bun ba mambu, upama ka ya mabinasa su mga taw antu nakapageda sa pulu, ya maitu na su mga leader, na malegen bun den maka-recover enggu malegen bun den papedtidtun. Ugaid na ilay nu ka ya bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig nin, wa in akhazu ala aidihim. Tig nin, fa in taraku wa ma aradu halaku jami'a. Wa in akhazu ala aidihim najaw wa najaw jami'a. Ugaid tig i Rasulullah na upama ka iserbi iyan, kuan iyan, ya nin maana serbisyuan antu sa pulu antu, leader antu i pegkahandan nu mga taw antu sa baba antu a kapaginem bu, najaw wa najaw jami'a, na malepas i mga taw antu sa baba antu, na apeg iyan na malepas, na makalunggus iyan sa kanu pedtamanan nin. Ya nin maana, mga pagali ku, mga lusud ku sa tian, a nia a hadis na nasisita na apia ngin i kagani sa leka, amengka leader ka. Amengka tinemalima ka sa pidtalu a responsibility na katigkelan nengka, katigkelan nengka. Kagina ya tumu, upama ka ya nengka lungkelai i di ka ready sa kaserbisyu sa kanu mga taw. Katawan nengka i mga taw anan na nambay problema enggu nambay pedserbisyuan na ya tumu i resign ka. Ya tumu i di ka pedtalima sa kamal. Ya tumu i resign ka. Ka sia sa Islam na kamal na responsibility. Sia sa Islam, Islamic point of view, na leadership a nia pedtalun na responsibility. Leadership is not a title. Leadership is not a title. Leadership is all about responsibility. Ya nin maana na kabananggit, kapegkamal na salig enggu tiakap. Dikena nia title. Kena nia asal bu na pakakua ka sa title, asal na mapia i ginawa nengka sa madtalu i si kuana ba nia leader, si kuana ba nia na ngin i position nin, si kuana nia na director, si kuana nia na executive mayor, si kuana nia na ngin i kanina kuana. Na amengka mambu malabit i title nengka na san i kapia na ginawa nengka. Sia sa Islam, mga suled ku, mga pagali ku, na ya nengka bagilayn, pedtiakapan, na ngin i basic necessity, needs nu subordinate nengka. Sia kanu timpu nu mga sahaba, si Umar ibn al-Khattab, na ya nu kanggi sa lekanin a kinatiakap sa pidtalu a kapegkamal na apia su kalilid, kanser, nu unta kanu lalan a bagukitan nin na ikalidu na ginawa nin. Ikalidu na ginawa nin. Kagina di nin kalinian i u sa gay a mauli na matiur i unta antu na igkukum sa lekanin na unta antu sa matiur aku, sabap sa su kamal kanu timpu ku, timpu a bibiag aku sa dunia, na da nin tiakapi su kabagukit ku. Nia ba i itagu tanu sa ginawa, mga pagali ku, mga suled ku. Dikena malemu a galbek i kapegkamal. Dikena malemu a galbek i kableader. Na taman a di ma-transfer i nia ba na ka mind setting a nia. Mindset ta a nia sia sa kanu individual a taw sa ya nin kataw sa kamal a nia na paglimbu i nia a title, enggu paglimbu i nia a source of kabaguyag-uyag, na mabinasa pamun su kapendadalpa. Enggu di pamun egkapia su kapendadalpa. Nia ba hadis ni Nu'man ibn Bashir, san i kapayag nin. Ka amengka ilayn nengka na nabagi i bitiala nia sa telu bagi. Ikaisa na kamal, ikadua nia na su pegkamalan, ya ikatelu na su dalpa. Nia ba i cycle a sia sa pedtalun a nia, tig iyan a nia, cycle of leadership, na telu timan bun ba nia. Su leader, su pegkamalan, su kamal, su pegkamalan, enggu su dalpa. Pagingedan a pegkamalan. Na amengka ilayn nengka i nia ba hadis, na nia bun ba i nakatuturu nin na telu timan. Ka su mga taw a qaim ala hududillah, wal waqi'i fiha, enggu su safina. Ya nia qaim ala hududillah na su mga taw a pedtinidtuan, su mga taw a bananggit kanu dalpa. Al waqi'i fiha na su mga taw a bananggitan, su mga taw a papedtidtun, su mga taw a pegkamalan. As-safina, ia nin a barko sia a pimbitiara nia ba so dalpa, rama-rama, dayag a sia ba bagingd so manga tau. Na ilen nu i kapia na kinaupama, ka yaren ini picture out sia ba no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mana upama na barko. Nginto ka mana upama na barko? Kagina barko nia barakau. Pembedas, pangganat sa dungguan nin, mangay sekanin lu sa kano ndau i nasisita a pabawangan nin. Na maya bun ba i kapagagama nia. Nasisita pangganat ka sa ndau i pangganatan ngka, pedaman ka lu sa kano objectives ngka, atau ka lu kano vision ngka. Na maya bun ba i nia ba. Na kagina ka maitu na mapayag ba na di kinambitiara nia no hadis, a naukit kani Nu'man bin Bashir, bitiara ini a nu pangahutan wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa inupama tig nin so manga tau anto a pedtinindeg kano lalan sa Allahu Ta'ala, ia maito na so bamananggit sa kamal, nanggu so manga tau a bagunot, so manga tau a di pedtinindeg, nanggu so manga tau a bagunot, magidsan bu i pedtinindeg gu di a bagunot, sa mana upama silan a saka kaum bo, ia maito na saka grupo bo, a mimbunotai sa kabageda sa awang. Na ia nabunot u uman i isa, na so isa na ia nin nabunot a sia makapageda sa pulu, ia maito na mabaluy a leader, na so isa na sia makapageda sekanin sa baba, ia maito na dikena sekanin mabaluy a leader, ugaid na munot bu sekanin. Na amengka mauma ren so timpo anto a makanasisita ren so isa. Kagina ia ni kinambitiara sa nia hadis a normal sa tau i magutam. Normal sa situation i apia ndau ka makabetad na magutam ka. Labi den o mawatan i belakawan ngka. Na nauma silan na kagutem, nauma silan na kawau. Na ia nilan kahanda na maya, sa maya i pakainem tano. Na upama ka kumua tano sa ig, na sia tano mukit sa pulu. Na sigurado malingasa tano i manga tau anan sa pulu anan. Kagina makalingasa. Aden manga maito ba a manga tau i perspective nin. Ia nilan dalu na maya, da den pakialam ku sa manga leader anan. Uman isa mamikir den, uman isa kania-kania ren. Ia ku ren tuganan raki, da pakialam ku sa nia. Di mapakay i da pakialam ka. Kagina magidsan bun i leader ka nanggu subordinate ka, na aden responsibility nengka. Kena ia bo aden responsibility nin i leader. Leader ia nin responsibility na panon i katiakap nin kano bagunot salkanin. Panon i kailay nin sa kano manga necessity, basic necessity so bagunot salkanin. Maito bun ba mambo so bagunot. Aden leka responsibility. Ngin a nengka responsibility, panon i kaunot ngka kano bagunotan ngka, nanggu panon i kabaluy ngka sa di ka den makalingasa kano dalpa, di ka mabaluy a problema no dalpa, na nan responsibility nengka i nan. Katu bu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ia nin advice, ilay nu ka sia sa kaidah na usulul fiqhi, na ia advice o pangahutan wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na la darara wa la dirar. Ia nin mana di ka makabinasa. O di ka ren makagkapia, na di ka makabinasa. Ia nin mana u da katawan ngka contribution ngka sa kano kabananggit kano dalpa, na asal a di ka makabinasa. Nanggu di ka mabaluy a problema no dalpa. Ia mawag a manggula na matatig di ka panggigiamung. Ipapublic ngka i di ka panggigiamung. Inunta na mawag i atay nengka. Pegaga problema, pegaga pakabinasa sa kano dalpa. Na dikena bun to ba mapia. Tanoran tano ka although aden masela i responsibility ni leader, ugaid a aden bon responsibility nu tau a bagunot. Ia maito na so subordinate. Nia ba i itago tano sa ginawa. Paganay-ganay so subordinate, na ia nin pinaka number one responsibility nin na ginawa nin. So kaluma nengka, so pamilia nengka. Amengka masustain nengka i so ginawa nengka, so pamilia nengka, si kaluma nengka, so pamilia nengka, so langun u tamuk nengka, sa ia nin maana na di ka den maproblema nu dalpa, di ka makabinasa sa kano dalpa, na nan ba i pinakamasela a contribution nengka kano establishment of Islamic society. Kano kapatindeg sa pidtalu na Islamic society. Nan ba i pinaka-importante, atau ka pinakamasela a contribution nengka. Na kagina ka maitu na ilay nu i unggangan sia, ka ia pidtalu nu manga nakakineg kano manga maito ba a bitiara. Lu sa kano among the subordinate, na tig nin, ngi kahanda nun tig nin a nu pesuan tano ren i awang a nia. Ka endu di tano ren malingasa i pera nia. Bali a bitiara nu manga pera. So nakakineg menem nakamonitor, na tig nin amen sa maya ka padaren tano i manga tau anan sa kagkahanda nilan, na 100% a egkabinasa tano. Upama maya padaren tano i namba kagkahanda nilan a mesu silan san sa baba nan ka para makakua silan sa ig a di ta nilan den malingasa. Na sigurado mabinasa silan, na apeg ito mabinasa. Ugaid tig nilan na amengka serbisyuan tano silan, ka sekitano i managab sa ig a inggai tano salkanilan, na masustain tano i di silan magutam, moyag siran, na di to pan mabinasa, di pan silan mabinasa, di to mabinasa, makasampay tano kano pedamanan tano. Nia ba manga pagali nami. Saguna nia a timpo na amengka ilen tano i situation tano. Na amengka kapokan a leader i maya ba a situation, na makalidu sa ginawa. Ia nu itago sa ginawa. Na di man maaden i leader u dikena aden problema. Ka upama bu ka da problema na dunya nia, what is the purpose of leader? Ngin i purpose a pidtalu a kakamal sia sa kanu dalpa? Da, di den nasisita kamalan ka dunya nia kanu Allahu Ta'ala. Dunya nia ini, master Allahu Ta'ala i langun-langun na dalem nin. Ugaid a ilay nu ka isa a responsibility na taw a binaluy nu Allahu Ta'ala na ika-isa, na ya nin kaaden na vicegerent sekanin nu Allahu Ta'ala sia sa liwawaw na dunya. Ya nin ma'na khalifatullahi fil ard. A nginan a lekanin a responsibility, kagina sekanin a khalifa, ika-isa na task to develop the earth of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekanin i nasaligan a temiakap, mapagkapia sa kanu dunya nu Allahu Ta'ala, nanggu sekanin i nasaligan a mapailay sa kanu langun nu embalangan nu mapia sia sa liwawaw na dunya. Na nia ba itagu tanu sa ginawa. Kagina ka maitu, manga pagali nami, manga lusud ami sa tian, nia ba a bitiala tanu, na pimbitiala tanu inia saguna kagina gailay tanu i situation a nia na pakanasisita sa advice. Nia na dikena inia laki a bitiala. Ka bitiala inia nu hadis, bitiala inia nu panghulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a sia nakaukit kani Nu'man bin Bashir, isa kanu manga sahabat u Rasulullah, a ped sa kanu manga sahabat a authentic, ya maitu na sahaba a nalilinian nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nanggu sahaba a ya nin bu pimbitiala na langun-langun na bitiala nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na basi di kalu-kalu uman i isa sa lekitanu na matagu sa ginawa nin i kabaguyag-uyag tanu a nia sia sa liwawaw na dunya na uman i isa na nan responsibility tanu. Pantag sa kapag-critics sa situation tanu a nia saguna, na mapia bun man i ka-critics asal na constructive. Ya antu pedtalun a constructive, na upama ka aden gailay nengka a ka-mistake-an, na aden alternative nengka a makaenggay nengka. Ya nin ma'na, aden makasambi nengka a labi i kapia nin. Ugaid a amayka pag-critics ka, banila-tila ka, na okay bun intu ba, ugaid a ilay ka bun man ngin i leka a output muna. Ha? Ilay ka man i leka a output. Kagina tabia masugat ka na bayuk. Bayuk u manga tuwa paganay, amaya pandawesi ba na saka labi a pasa. Atawa ka ya nengka gailay na buggug a ped nengka na ka di nengka peduli kanu buggug nengka. Na su Allahu Ta'ala na sia sa evaluation, assessment, na ya mismo ini-advice, atawa ka inisugu nu Allahu Ta'ala, na ya ka muna duli ka i ginawa nengka. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Sekanu, tig u Allahu Ta'ala, ikagilek u su Allahu Ta'ala. Nanggu ilay nu i nginan a pinggalebek u namag. Gu ngin i manggalebek u namag. Ilay nu ba, dikena ya pidtalu ya ka duli ka i ped nengka. Da isugu nu Allahu Ta'ala ya ka duli ka i ped nengka. Ya nengka i-critic su ped nengka. Ya ka i-critic sa nginan a kuana. Ugaid a ya inisugu nu Allahu Ta'ala sa leka muna, ya ka duli ka i ginawa nengka, ya ka critic sa ginawa nengka, ya ka check-i muna i ginawa nengka. Ka aden antu na kauna i kap-check tanu sa kanu ped tanu kumin sa kanu ginawa tanu. Na di benal nia ba mapia. Di benal nia ba mapia. Okay i ka-correct nengka kanu ped nengka, asal na seka muna ready ka sa aden ibagenggay nengka a labi i kapia nin. Ugaid a amayka da alternative a pakaenggay nengka kanu ped nengka, kapelna na banila-tilan nengka bu. Na ya delikadu na mabaluy ka a source of fitna. Ya makagilek a mabaluy ka a seka i source of fitna. Na amayka mabaluy ka a source of fitna na tanudi ka ka linabit u manga ulama sia sa athar, na linabit ian, ya nin pidtalu, na tig nin al-fitnatu naimun, la'anallahu man istayqadha ilaiha. Su fitna na pedtulug, na entain i makapamukaw na kamurkan u Allahu Ta'ala. Ped pan a nambitiala sia sa kitab, al-fitnatu ashaddu minal qatl. Su fitna na nia pan labi i kawag nin sa kanu kapangimatay, kapamunu. Na nia ba i masela a fitna, na ika-isa na manila-tila ka tamag sa kanu ped nengka sa da alternative nengka, da ibagenggay nengka. Imbayaun nengka su langun nu gailay nengka a kapegenggula na mistake u ped nengka sia sa kanu manga taw a da katagan nin. Taman santu den i makapayapat sia sa kanu manga taw. Na ingatan benal nia ka manggalebek a taw, kagina amayka aden enggalebek sa maya ba, na ya nin na naawan ka na katuanger. Di ka mapia a taw, di ka matuanger a taw. Wal iyazu billah, lemindung tanu sa Allahu Ta'ala sa maped tanu kanu manga taw a di matuanger, nanggu manga taw a di mapia, nanggu manga taw a source of fitna. Manga suled ku, manga pagali ku, sia tanu bu man pedtamanan inia a episode tanu, sumpatan tanu bu insha Allah sia sa kanu makatundug episode 8, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.